قد عظمت فللأمجاد بانيها، ومن يسعى إلى العليا يهاب. سورہ آسان جو اے حالات کہ مئے شمئے علاقہ سرا اتکگا، اے ہور و جنگلی بلائیں وات و طوفانی ہور اتکگا کہ مئے شمئے علاقہ جند سے گوادر مسلمان سرفراز متاثر اَں. لہذا اللہ تعالیٰ سرفراز زکات مالا دے کش برو آہان سرا تقسیم بکا بدے، یک یکا شبہات بکا، بھئی کم و خیال بکا کہ بھئی مالدارے تی پیسہ مرسا. اگر یک مالدارے آپا گپتا، آپا گپتا، زکات دات نہ کرے، آ انچو آئی ءَ بدے، انچو تعاون بکن، زکات دے تو مدے. آ ہما کہ غریب اَں، آنی کو گشتر تعاون بکن دے. لہذا اے شمئے ذمہ داری کہ ما شمانی کمک و مدد کناں. ما یک گپے سرا شتگ و سر بوتگوں کہ بھئی اے مئے اے پٹے توکا ما ایران بتا برباد دے. مئے سنگت کسے کو مارا بتا کنگا، ایشی ایران تباہی دیا میوا. چچو علاقہ ایران سے بابا، ہم سب کا تو قدر نہیں. ما تو شب آواز رہا نا، اچھو اور بالکل خالی. تو شیر کی ما پورا بند پتا. اے نہیں کہ انچیں بلائیں آپ یار کا، دوسرے تک کوئی آشو تو ٹھیک ٹھاک اور بول رہا ہے. یک گپے ما سنگتاں کہ اے اسلامی ملک کے مارا تارا بشا، اللہ کی طوفان اتکگا، اے سزا اتکگا، یک غلطی وجہ چی کہ انو سے ماہ توکا جو وستی مشرے اسلامی ملک فلسطین، ما بمبانی چیرانی روزانہ چچو مسلمان آ ونڈیں کسے مزنی آدم، مردیں آدم، بمبانی چیرا ساہ دیگا، چہ وڑا پاو ذلیلا. مرچی مئے اسلامی ملک یک حکمرانی یک سربراہ، ما تو چیز کو کر، ما تو شکر کرا، سربراہ حکمران، آن سے ذمہ داری بیتی کہ آ کل ہم تلا آئی حمایت بکنا، تعاون بکنا کو، اور اسرائیل و بائیکاٹ بکنا، آگرا دھمکی بدیا، بل سچا خاموشا، اگر بچی مات آ مئے علاقہ توکا ہی حالات بیدار ہوگا، آنی وجہ چی بیدار. واجہ فرمائے، یک زمانے کئے تھی منی امت سرا کہ منی امت مسلمان اجنبی بی، درآمد بی، اسلام اجنبی و درآمد بی، مرچی ما مسلمان اجنبی و درآمد، درآمد اجنبی. ہر جاگہ مسلمانانا حال و روچ دی. یہود و نصارا پوری کفر جاگہ، کجامی جاگہ مسلمان است آئی ربی جان. بلے ما مسلمان مڑا رسید نہ کنا. ما مسلمان یک شو منی قوم، یک شو منی قبیلہ، یک شو منی خاندان، ما ترا ہمیں قوم و قبیلہ و خاندان ہمیں ریتگی اور آدی با بمباری کرگا. مئے اتفاق ختم بوتا، مئے اتحاد ختم بوتا. یک مسلمانی دومی مسلمان را ما وتی مسلمان نہ سمجھتی اور اس حساب کے کہاں کافر ہر وقت ایک سازش بوتا کہ مسلمانانا گروپانی توکا، مسلمانان جماعتانی توکا، ٹولیانی توکا، مسلمان شنگ و شان بکا اور مسلمان وقت وقت بیڑی. اور مئے معاشرے کہ سمجھدار مردم ہما کہ ما ووٹ دیا، اسمبلی ء دیم دیا، بچے اسمبلی ء دیم دیا کہ شکو ء چوشیں باری کہ 5 سال چی وڑا بزن. اے رو آت دیگے ما اسرائیل ء حکومت کنا اور ما تی فکرا کنا اور ای ما تر اجرا کنا کہ آمد کتے گریش نام پر بیڑا کنا. سمجھداری مردم، عقلمندی مردم، تجربہ کاری مردم وغیرہ ما دیم دار کنا. بلے آ مسلمان تو روزانہ ٹی وی ء گندگا کہ شکو اے وڑے اے 5 سال بچے وڑا مزا. لہذا اے چیزاں ما تو یلہ بدیاں کم از کم. بلے عبدالسلام روزانہ، روزانہ اگر شما اے فلسطین مسلمان بزگی ما چارت نہ کہ ویڈیو کام ما بازی دی. صرف ہمیں ٹیم والا کہ ٹھیک ٹھاک ہی دعا ہے، روچ ہمیں واسطہ اشتی ما دعا کیا مسلمان، اسرائیل مسلمان کے بزگا، مجاہدین بزگا، اے اللہ ہمیں مدد کرے فرما. منی کمک ء بہ فرما، آہان دستگیری ء بہ فرما. یا اللہ، اسرائیل ء ہمراہان ء آئی ء ہواری ہمراہان ء را ناکام بہ فرما. آہان کم از کم، کم از کم آہان تو دعا ء لوٹ کت کناں. تو لہذا اے ما کی ذمہ داری، مسلمان یک دورے کہ واجہ کو اجنبی بندہ، ہر کس اجنبی سمجھ. ما کو پوری دنیا کی کو مسلمان اجنبی ہو رہا. اجنبی و درآمدان حقا جان. اگہ گوشی، اجنبی و درآمدان حقا جان، مرچی امت محمد دیان، اجنبی و درآمد بریتا اور مسلمان تنگ بوگا. لہذا ما تو اتفاق و اتحاد ما وتی اے اختلافانا یلہ بدیاں اور یک جاگہ بباں، وتا امت محمد بسمجھاں، اگہ کہ دو دنیا دو تعاون بکنا. چمیشا اللہ تعالیٰ نبی کا زکات را مالداران سرا فرض کو کہ وہ مالداران وتی زکات بکشے غریبانا بدیے. لہذا غریبانا برش واس بکن، غریبانا بہ پٹے، آن لوگا بروے، بروے، وتی زکات مال آن دستا بدیے. تو ہرچی کہ من گوشت، ہر ما شما گوشت، رب ذوالجلال عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. قد عظمت فللأمجاد بانيها، ومن يسعى إلى العليا